ไปฟั่งก้ายกั๋นเตื้อครับเน่อ มันบ่ใจ้หมดหน้ามันเตื้อ อันผักกาดนี่นะ ส่วงนี้ก่ำลังปง ก่ำลังเหมาะ ก่ำลังจ้อนแหละ ไปว่าอั้นว่าอี้เต๊อะ บางบ้านบางเฮือนนี่วันนึ่งสามขับก็มีนะ บ่าเจ้าแก๋ง บ่าแลงจ๋อ ป้ายบ่ปอ อุ่นเปียผูกเจ้าพร้อม อย่างว่าครับเนาะ ตราบใดตี้อากาศยังหนาวยังเย็นจะนี่นะ ผักกาดมันตึงงาม แล้วมันก็ตึงหนีบ่ป๊นเมนูจ๋อผักกาดแน่นอน มา แล้วก็วันนี้จ้องของเฮาก็บ่พลาดเนาะ ตี้จะมาเยียะจ๋อผักกาดหื้อทุกคนทุกท่านได้ฮับจมฮับผ่อ แล้วก็ก่อนตี้เฮาจะไปเก็บผักกาดนี่นะ เฮาจะไปต้มดูกต้มซี่โครงละไว้หื้อกำก่อน หลังจากนั้นก็มุ่งหน้าสู่แปลงผักสวนครัวหลังบ้าน ไปเก็บผักกาดมาสักกำหลวงๆ หื้อ สักกำ แล้วก็กำนั้นเฮาก็จะผักกาดนะไปซ่วยล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อย กำนี้เฮาก็จะมาเด็ดเนาะ มาเด็ดมาใส่มัน ก็ถ้าว่าคนใดขี้คร้านเด็ดขี้คร้านใส่ก็จะจ๋อตึงก้านตึงเก๊านึ่งก็ได้เนาะ ว่ากั๋นนะ ปะโธ่ ยาวเป๋นศอกกิ๋นจะได้เนาะ เด็ดหื้อมันเป๋นก้อมหื้อสักหน้อย เต้อจะได้กิ๋นง่ายหื้อหน้อย มา กำนั้นกั๋นว่าเฮาเด็ดใส่ผักหยังเสร็จเรียบร้อย กำนี้ก็มาต๋ำเคี่ยงมัน เคี่ยงมันก็บ่มีอะนะครับเนาะ ก็จะมีหอมเตียม หอมแดง กะปิ แล้วก็เทศผี สีดีเทียน ถั่วเน่าแผ่น ถั่วเน่าแคบเนี่ย เอาไปจี่ไปแอ่นไฟหื้อกำก่อน แล้วก็จะมาต๋ำสูนกั๋นนะ ก็ถ้าว่าคนใดบ่มักกิ๋น บ่ถูกกลิ่นของถั่วเน่าแผ่น ถั่วเน่าแคบนี่ก็บ่ใส่ก็ได้ บ่เป๋นหยัง ได้เหมือนกั๋น นี่แหละคือหน้าต๋าของเคี่ยง เนาะ เคี่ยงตี้เฮาจะเอาไปจ๋อกับผักกาดนะ ไป หลังจากตี้ต๋ำพริกต๋ำเคี่ยงเสร็จเรียบร้อย กำนี้ก็ไปใจผ่อดูกผ่อหยังตี้เฮาต้มละไว้นะ แล้วก็กั๋นว่าจิ๊นว่าหยังนะ มันเริ่มเปื่อยได้ตี้ เฮาก็จะเอาเคี่ยงเนาะ เคี่ยงตี้เฮาต๋ำไว้ตะกี้ลงไปแต้วในน้ำหั้น เฮาก็จะก๋นจะแต้วหื้อเคี่ยงนะมันเข้ากั๋นดี แล้วก็จะเอาผักกาดเนาะ ผักกาดตี้เฮาเด็ดไว้ใส่ไว้ ใส่ลงไป แล้วก็ใจ๊ป้ากใจ๊จ๊อนนะ เต๊กๆ เน้นๆ ลงไป ผ่อเต๊อะสักกำเนี่ย มันตึงจะยุบจะหยอบคนเดียว เนี่ย เฮาก็จะทำก๋านก๋นก๋านฟื้นก๋านปิ้นมันสักกำเนี่ย แล้วก็จะใส่บะขามเปียกครับเนาะ จ๋อผักกาดนี่นะจะขาดบ่ได้เลยนะ ก็คือมะขามเปียกเนี่ยครับเนาะ หรือถ้าคนใดบ่มีแต๊ๆ ก็ใจ๊มะนาวก็ได้เนาะ บีบใส่สักสองกีบสองแว่นนะ แล้วก็กำนั้นเฮาก็จะหับ ฝาหม้อขางจ๋อละไว้สักกำเนี่ย ระหว่างนั้น ระหว่างตี้เฮารอผักตี้เฮาจ๋อนั่นนะ ก็มาซอยผักซอยไม้ถ้ามัน ผักหมู่นี้แต๊ก็จะเป๋นผักป้อมต้นหอมเหียหมดอี้นะ จะว่าจ๋ำเป๋นต้องใส่ก็ ถ้าบ่มีก็บ่ใส่ก็ได้ จะเป๋นหยัง มา หลังจากตี้ซอยผักเสร็จเรียบร้อย กำนี้ก็ไปใจผ่อผักกาดตี้เฮาจ๋อไว้นะ กั๋นว่าผักกาดปู่เขียวหางดอกเฮาเริ่มเปลี่ยนสีเป๋นสีเหลืองอ่อยแล้ว ก็ถือว่าเป๋นก๋านจ๋อตี้เสร็จสมบูรณ์แล้วก็ปรุงรสได้เลย ก๋านปรุงรสก็จะปรุงแค่ซุปก้อนหื้อสักก้อน แล้วก็น้ำฮ้าครับเนาะ น้ำปลาร้านะสักถ้วยหน้อย แล้วก็ก่อนตี้จะดับแก๊สปิดไฟ ก็อ้อยผักป้อมต้นหอมตี้เฮาเตรียมไว้หื้อก็ตะอันนะ เสร็จเรียบร้อยละหั้น ง่ายก็มันเนี่ย บ่ใจ้ยากนะ จ๋อดูกหมู บ่ใจ้จ๋อดูกหมู ก็จ๋อ ผักกาดใส่ดูกหมู นี่ สุดท้ายก็หอมเตียม หอมเจียว ผักป้อมต้นหอม แล้วก็พริกแห้งทอดย้องหน้าหั้น แล้วก็วันนี้แต่พิเศษหน้อยเนาะ ผมจะปามาแป๋งน้ำพริกมะกอกสูตรเร่งด่วน ก็คือก๋านเอาน้ำพริกต๋าแดงนะมาสูนกับมะกอกสักหน่วยสองหน่วยครับเนาะ แล้วก็จะเอาน้ำแก๋งของจ๋อผักกาดนะลงมาสูนมาแต้วในน้ำพริกหั้น เฮาก็จะได้น้ำพริกมะกอกนะมากิ๋นกับจ๋อผักกาด บอกเลยว่าน้ำพริกมะกอกนี่นะ จู๊มันกำแล้วกิ๋นกับจ๋อผักกาดนี่ยังเหมาะยังลำ นี่ กุดน้ำพริกมะกอกขึ้นมา แล้วก็มาจิ๊น้ำจ้ำน้ำจะนี่นะ ป๊าด เต๋อๆๆ มันตึงอย่างส้มเหมาะเถาะ คนใดบ่เกยเอาน้ำพริกมากิ๋นกับนี่ ยังเซยครับเนาะนี่นะ แต่ถ้าได้เอามากิ๋นกับเตื้อนึ่งแล้วนะ เตื้อตี้สองตี้สามนี่มาตวยก้นแน่นอน นี่ ข้าวนึ่งฮ้อนๆ กุดขึ้นมากำหลวงๆ จะนี่นะ ป๊อดโตๆๆ แล้วก็เอาหยัง พริกแห้งเนาะ พริกแห้งทอดย้องหน้าจะนี่นะ ป๊อดโต คือแต่ตี้สุดของจ๋อผักกาดมันคือน้ำแก๋งครับเนาะ นี่เป๋นสักกำเนาะ